Fa mas de 1000 anyos, os aragoneses que viviban en as montanyas prencipioron a fablar una lengua romance que se conoix con o nombre d'aragonés. Ista luenga, igual como lo reino, s'estendió enta o sud, enta las vegas d'os ríos Cinca, Galligo, Ebro, Huerva, Xalón. Hue, buena cosa d'os nuestros productos tradicionals tienen o suyo nombre en aragonés: ternasco, presco, uella, cochín, alberche, chordón, borraja, espinais, truita, formache, cirgüello, minglana, tocino. Tamién lo tienen as materias primas con que se fa o vin, l'aceite, a biera, os lamins, o queso, u as botigas do se i venden: tabla, pescatería, furno, tabierna, botiga. Muitos d'istos productos y materias primas alcanzan en a nuestra tierra una gran calidat y a suya imachen se vei refirmada por a suya denominación en aragonés, o que contribuye a la creación de puestos de treballo y a la cheneración de recursos en o territorio. Ixo significa antimás luita contra la despoblación. O consumo de productos aragoneses, y muit especialment os que tienen a suya denominación habitual u a suya marca en aragonés, potencia l'emplego d'a nuestra luenga y favoreix a economía aragonesa. Fe servir productos y servicios d'interpresas que empleguen l'aragonés. Ara per l'aragonés, agora por l'aragonés.